Nga mimenekena jipange jami akwa Angola. Dijina diami Danda dia Barros, mba Daniel dia Barros, eme ngatungila ku Brasília, Brasil. Lelo kizuwa kia fesa kwa akwa Angola, ni eme ngeza vukashi ka njimbu yiyi ku mimenekena enu wenoso. Lelo o ishi ya Angola yatenesa o kizuwa kia dipanda mba ufolo. Mu kizuwa kiki, o mundu woso wa Angola wasanguluka o kujituna ku uvika wa kolono. Kwila iza dingi 50 a mivu a ufolo, pazi ni ukudilu. Tambulenu o imenekenu yami tunde ku Brasil. Pangienu Danda dia Mushima, Danda dia Barros. Ngasakidila kiavulu, twala kumoshi.